Nge iwe quality, nupwen fansoun nouch boss rese kunakich, nge kich mi chok angoch. Ina met a fisata good quality non angang. Ina chok pwan usun non church. Ach fori an Kot angang esap chok faniten aramas repwe kunakich. Pwe non pwonopwon, ika ewe aramas rese kunok nge fori mettoch faniten Kot. Pwe Kot mei kunakich non fansoun meinisin. Ina met a auchea. Ikenai met ei mochen sipwe kae fengen. Ikenai ua mochen sipwe kae fengen. Ua mochen upwe ekis, sipwe poraus won ach sipwe weweiti sokkofesenin ei men feelings, ika memefin chok aramas me memefin Kot. Pwe fan ekkoch iwe sia chok no fiti fengeni. Sia chok angei ach en feelings, sa wano non church. Ika sipwe ne nengeni pwe fan ekkoch feeling chok a nom non church. Emotions me metekan. Me iei sipwe sinei pwe masouen ei futuk, ikkana, emotions. Usun ekkan mettoch mi pwisin built-in, usun ekkan phone. Sia ekkan phone, mi pwisin wor ekkan built-in app, mi pwisin fiti en phone. Ina usun kich aramas, nupwen si uputiw, ikkana masouen met mi wor rech, mi wor ach feelings aramas. Ina auchean me popun an Kot ngeni kich an kapas. Pwe an Kot kapas me ach feelings mi sokkofesen. Iwe, sise tongeni ach sipwe chok nuku ach ena memef. Ika pwe katon met ei ua kan use chiwen pwapwaiti. Ngang ua, usun use chiwen anamota me pwapwaiti. Epwe emon epwe kan chok afanafan me kon, si chok chieta kon nge sa fakkun rangonong. Sa rangonong ne wesen etinong altar call. Sa wesen etinong ei muna kechiw. Mwirin chok ach keran tou me altar call, niwiniti met ekkewe si fori. Pwe me iei sipwe sinei pwe mei wor feelings. Mei wor ena pwisin memef. Mei wor ena pwisin memef e nom non kich aramas. Iwe kich met, ia napengeni sipwene chok nikekechiw non mettoch. Ika sipwene nengeni napengeni ekkei churches, a chok napengeni wetewet. Met ekka napengeni sarasato, excitement. Usun a chok kon ien napengeni ka, ese chiwen wor ach sipwe apwonueta netipen Kot. Pwe a napengeni feelings chok, sa chok en me fiti an memef. Kich mei tongeni pwan masangasangeta. Mei wor ekkoch chon netipengau ren ai we era pwe esap ita wor ka safetan, ka wetewet fetan, ina ewe Ngun mi Fel a nom rem. Pwe en mi tongeni wetewet, wetewet, a chok pwisin wetewet, pwe ke excited. Ke pwapwa ren mettoch, nge ese wor Ngun mi Fel, pwe Ngun mi Fel ese ngenikich ach sipwe wetewet. Ika sipwe katon ekkei, napengeni ekkei churches, pwisin a chok excitement, ra chok sarasato. Mweteta, mwetetiw, nunu, nikemi teacher e riering. Mwetena, mweteto, mwetew, ar ruemon, me unumon punuer. Nge pwe esap ina met a auchea, sipwe fiti kapasen Kot, pwe ina met epwe amanauakich. Feelings esap wekich non anuon Kot. Nge iei met ei mochen sipwe nom won ikenai, sipwe annea ekkoch scriptures. Are pwe ar ngenikich, pwe mei wor feelings, ena aramas. Mei wor ach pwisin memef, mei u ngeni Kot. Mei wor ach chok memef, e chok chieta kon, e chok kara kan, meni tan music sa kechiw. Sa wesen kechiw, mei wor ekka sa tonong, sa sura, puchor, me mwen rong, nge ese wor ach committed ngeni Kot ach sipwe wesen poraus ngeni Kot ach sipwe, pwe ngang upwene ier, ngang usap tongeni fori mettoch, ngang upwe pochokun non, pwe ina met a auchea. Sipwe pochokun ne fori netipen Kot iteiten ranin manauach. Iwe, Proverbs, sipwe anneani non na puken Proverbs sopun 3 wokisin 5. Ia pwe 5 ngeni 6. Era, kopwe nuku ewe Samon mi Napanap ren unusen nenukom, nge kosap nukunuku pwisin om sine. Kopwe chechemeni i won meinisin minne ka fori, nge i epwe aiti ngonuk ewe an mi pung. Met ewin era, kopwe nuku ewe Samon, kosap nuku pwisin om ekiek, om weweiti, om tipachem. Pwe tipachemen aramas, me aramas weweiti, ina ena sa era feelings, ina ena memefin pwisin aramas. En mei tongeni mefatoch mettoch. Me rem nge mei och. Ika kese sinei kapasen Kot, mei u ngeni Kot. Ina pwata Paul a ani awewe non New Testament non Rom sopun. Ese pwan kisana ewe sa anneani non Rom sopun 7. Paul a ani awewe pwe me nom mei wor non inis, non manauan mei wor fiu fengen non manauan. Iwe, nengeni pwe nepoputan, met ewe ami kasona, ewe ngenikich ach sipwe sinei pwe popun ach sisap chuen nuku met pwisin ekiekin futukach, pwe futukach a ngau. An Kot purpose, an epwe fori aramas pwe me aramas epwe fori netipan. Ina Kot purpose. Nge nupwen fansoun a wor ewe mwan ina ren Adam me Eve, nepoputan, iwe ina atun, ei futuk, a chok sokkopaten ekiek epwe tonong non ach ekiek, sap chuen tongeni nuku pwisin ekiekin Netipach me met pwisin ach ekiek aramas. Pwe me ikana ia ewe futuk a curse, iwe iteiten mettoch meinisin ekiekich epwe ngenikich, epwe chok uweikich non tipis. Atowaua kich seni Kot. Ina pwisin sise tongeni ach sipwe chuen nuku met pwisin, sise tongeni ach sipwe pwisin nuku met ekiekin ach ekiek. Met chok sia tongeni nuku, met kapasen Kot a pwar ngenikich. Ina pun nepoputan a fata ngenikich pwe kapasen Kot ina met a kon auchea non manauen souneng. Pwe ika ese wor kapasen Kot, sise tongeni ach sipwe sinei manauen souneng. Ekkoch ekkana pwe sisap kon iena ekieki pwe kapasen Kot, sipwe fiti ika sipwe fiti Jises. Sipwe chok followni ach we Samon Jises. Nge ia sipwe followni me ia Jises? Ika sise sinei kapasen Kot. Nge ina auchean Genesis ngeni Revelation. Pwe Genesis ngeni Revelation e pwar ngenikich usun netipen Kot. Ika pwe kese okkosukuna Paipen, kese tongeni sinei io Jises. Kese sinei met ifa usun ach sipwe tapweno mwirin Kraist me ifa usun ach sipwe appiru ach we Samon. Pwe sia chok tongeni kuna me non Paipen. Iwe, mettoch meinisin epwe tonong non ach ekiek, iteitan epwe tonong ach sokkun ekiek nge chechemeni met Paipen a apasa pwe ina usun an epwe tumunukich seni ach sipwe tou seni netipen Kot. Iwe met ewe a apasa me nepoputan. Pwe futuk a ngaw no mwirin Adam. Iteiten fansoun meinisin, emon epwe marita won ei fonufan epwe era pwe i emon aramas mei och. Epwe marita, marita ese sinei Kot, ese tonong non, are epwe kaeo non ei kapasen Kot, epwe chok tupuno ren futuk. Epwe ereti pwe era i emon aramas mei och, futukan epwe chok no ren mwen ngeni mettoch ese fich ngeni Kot. Iwe, sipwe mo no ngeni ena Rom sopun 7, ach sipwe anneani usun met Paul a pwar ngenikich ren met a nonnom non. Iwe pwe anneani nge oua chok en me fitiei. Itati, ach sipwe, pwe sipwe poputa won ena Rom sopun 7 wokisin 14. Era kich mi sinei pwe ewe annuk sokkun ngun, nge ngang sokkun futuk, pwe ua no fan nemenien tipis. Iwe, ena scripture nepoputan, sia weweiti pwe ewe annukun Kot ina mochenin ngun. Ewe annukun Kot ina met an Kot mochen. Iwe, ewe futuk ina met tipis. Pwe nupwen a mwanino Adam me nepoputan, futuk a tipis, ina pwe sia kan era pwe Paipen a pwar ngenikich pwe sia marita non tipis. Esap ita marita non tipis ifa usun nge ach marita, iwe futukach iwe mei chok etto seni mwirimwirin Adam. Ina pun futukach iwe mei chok tipis. Ewe annukun Kot ina mochenin Kot. Nge ewe futuk ina tipis. Iwe, nupwen, iwe met ei Paul a ani awewe ren pwisin inisin. Pwe inisin ewe futukan we tipis. Ewe annuk ina mochenin ewe Kot. Iwe iteitan mei chok wor fiu fengen non manauan. Pwe ewe annuk a erenikich sipwe fori mettoch, futukach iwe ese tongeni an epwe fori, pwe fan iten mei wor ren tipis. Tipis mei nemenikich. Iwe ina pwe pwisin mefi. Ina pwe pwisin mefi pwe nupwen sia tonong non ei church, esap ita wor nge sipwe ekieki pwe sia born again, nupwen emon a born again, a wesino ach ena fiu. Pwe Paul a kapas ngeni ewe church. Wor nge ina fen ach ena fiu, ach ei fiu ikenai, si fiu ngeni pwisin mochenin inisich. Ina ach ena enemy, si fiu ngeni pwisin mochenin futukach. Met futukach e mochen sipwe fori. Futukach e chok mochen sipwe chok papari. Futukach e chok mochen sipwe chok nonnom park. Futukach e mochen sipwe chok akkanini me met ekka, sokkopat met futuk epwe ngenikich. Nge mei sokko seni met mochenin Kot me non an ei kapas. Futukach e chok mochen sipwe enjoyni chok ekkei orenien ekkei fansoun. Paipen a aiti ngenikich pwe sisap fiti pwapwan fonufan. Kot ese mochen sipwe pwapwani pwapwan fonufan. Futukach e mochen sipwe pwapwani pwapwan fonufan. Iwe kan ani awewe non ekkoch pwe, ekkoch souneng, sia kan achocho non ach souneng ika a kan pwan tori chon Super Bowl. Ekkan pokiten ei fonufan, sia pwan osen nom nein ekkoch annukun ne fouter, fouter ekkan football, a pwan iokor nouch kan, sia kan pwan ekireta. Chon Kobe Bryant me ekkewe NBA me ekkan chon football, sia kan pwan osen worship ir. Mei chok wor emon Kot, emon chok sipwe tongeni worship ngeni. Ina i chok ach Kot. Esap pwan wor emon aramas sipwe ekieta me nukun ach Kot. Ikkana mochenin futuk. Memefin futuk. Feelings chok futuk e ngenikich. Nge Paipen e aimunikich. Paipen era sipwe set apart fan iten Kot. Era oupwe pin pwe ngang ami Kot mei pin. Napanapen ach sipwe pin, sipwe kaimuno seni mokutun fonufan. Ina mochenin Kot. Iwe ien an epwe mochen epwe aimuno. Ien an epwe mochen epwe pwan kaimuno, esap pwan me fiti ekkei pwapwan ekkei fansoun. Ina sokkofesen ena feelings me mochenin Kot. Pwapwan pwisin feelings, memefin pwapwan pwisin. Ina epwe mochen kopwe pwan nom nein aramas ka pwan enjoy ekkana mettoch. Ia wor ia chommong aramas ra fori ekkana pin activities, ke pwan mochen kopwe pwan fat non. Ina pun iei mei wor ekkei ir mei ra nom non souneng, nge ir mei chok pwan chie TikTok. Pwe feelings, kich mei chok fiti mochenin ekiekich. Kich mei chok kuf ren mochenin ekiekich. A wor, iekkan ra mei nom non ei church, nge ir mei chok pwan wor ar kana TikTok, ir mei chok pwan teta pwan fiti ekkana chon, pwe patoan, ena men. Seni met, feelings. Mochenin memefin pwisin aramas. Iei met ei Paul era non ei win era, kich mi sinei pwe ewe annuk sokkun ngun. Wewen ewe annuk sokkun ngun, iwe ia ach ei pwan confuse ren ach ei puk Chuuk pwe usun nge ekkan kapas nge sia kan kon ien weweoch. Ren ei, kich mi sinei pwe ewe annuk sokkun ngun. Iwe sipwe wor non weweochun non kapasen, are pwe weweoch ngenikich. Iwe ien weweoch inen ewe annuk sokkun ngun. Wewen pwe ewe annuk ina mochenin Kot. Ina sipwe ifa usun sokkun ngun, ina si confuse ren kapasen ititin non Paipen. Nge ach sipwe wor non weweochun, ewe annuk, ina netipen Kot, ina mochenin Kot fan iten aramas. Ina pun Kot a wor an annuk. Ekkoch ra kan era pwe annukun Kot sise chuen nom fan, under ekkewe annuk ikenai. Nge ese tongeni an epwe siwin mochenin Kot, pwe ina mochenin Kot. Iwe, ewe annuk, ina mochenin Kot. Iwe futuk, tipis. Iwe, non na wokisin 15 era, usap weweiti minne ua fori. Pwe usap fori minne ua mochen fori. Nge ua fori minne ua oput. Wor nge mei fen sokkofesen pwe nupwen sia fen mochen fori ew mettoch. Ewe chok, nupwen ewe kapasen Kot a urenikich pwe sipwe fori ew mettoch, futukach ese mochen sipwe fori. Pwe mei chok wor, iei ua era pwe sisap ekieki pwe sia born again nge a wes ena fiu nefinach me futuk. Pwe ew chok fansoun epwe much ena fiu ika sia mano won ei fonufan. Pwe mei ruemon, sipwe chok aea ewe ruemon aramas, ewe Son of God me Adam. Ika ewe Kot me Adam. Adam, futuk, futukach. Ewe ngun non kich, ina i Jises. Iwe, futukach, ewe Adam me Jises, iteitan ir mi chok fifiu fengen. Wewen pwe nupwen ka born again, iwe non ekiekum, a ru ekiek. Non om ekiek. Pwe a wor ekiekin Jises, a wor ekiekin Adam. Iwe, om kopwe sinei ekiekin Jises, kopwe weweiti Paipen. Pwe Paipen, ina mochenin Jises. Ikana ia Jises a tongeni kapas ngenikich me ia. Nge mochenin Adam, ekiekin pwisin non ach ekiek, ese nom non Paipen. Adam, iwe ina pwata sipwe chok fiu, repwe chok fifiu fengen kana ru kinikin. Tori ach mano won ei fonufan. Iwe, iei met ei mi fis ngeni Paul. Pwe Paul i emon chon, me ren nge i emon souneng akkom. Pwe i mi pwan fori an angang, me ren nge fori angang fan iten Kot. Nge ese sinei pwe met ewe fen fori, ewe Adam. Ewe Adam ewe uwei ngeni an Paul epwe fori ekkewe mettoch. Are pwe ni rakos, ni souneng, me eriaffou souneng. Nge nupwen Jises a keran tonong non ekiekin Adam, iwe ina atun a keran ru ekiek non ekiekin Paul. Nupwen Jises a tonong non Paul, iwe a keran ru ekiek. A sinei pwe met ekkewe fen fofori, ese pung. Wor nge met ewe i mi fen fofori, ewe futuk mi emwen ngeni an epwe fori, ese pung. Nge met ewe ururun epwe fen fori, ese fen fori. Ina usun en me ngang ikenai. Pwe Kot a mef ngonuk kopwe tongei emon pwium, kopwe tongei pwium souneng, Adam ina epwe ne mef ngonuk pwe, pwata ita upwe fori en ngeni chokkana nge ir rese fori ngeniei. Jises ina epwe ne pwan urenuk ena fefin pwe ese fich ngonuk om kopwe pwan rauses me nounou earring, met. Adam ina epwe ne pwan urenuk pwe pwata epwe pwan kona nein fefin. Nge ua nom non Merika, upwe fori ekkana fouten Merika. Adam ina epwe pwan urenuk pwe ika punuwom na a nukumach ngonuk, su seni. Jises ina pwan urenuk pwe kopwe nikitu ngeni met a fis ngeni punuwom na pwe ina mochenin Jises. Adam ina pwan urenuk pwe ka pwan sani ena emon fefin, angei, poutano punuwom na pwe a nuom. Jises ina pwan urenuk pwe kosap tongeni poutano punuwom na, tori chok an epwe mano, ina atun epwe keimufesen. Ina sokkofesenin Adam me Jises. Me ina sokkofesenin futuk me ngun. Ina sokkofesenin Kot me Setan. Pwe ikkana ekkana ru mettoch sipwe sinei pwe Setan me Kot, Adam me Jises, ngun me futuk, nonnom chok won ei me ew side. Pwe Kot ina i ewe ngun, Kot ina i Jises. Adam ina i ewe futuk, pwan futuk ina ewe tipis. Setan, sipwe era mefien Setan, Adam, futuk, tipis. Mefien Kot, Jises, ngun, mochenin Paipen. Ina met ach sipwe sinei ekkana, pwe sipwe weweiti, pwe sipwe sinei ach sipwe fiu ngeni, nupwen, iei ua era pwe sisap fangeta pwe sap tongeni much ena. Iei ma sa pwan chufengen, mi fan ekkoch a kan pwan share ach testimony, kinisou pwe ngang mi pwan ier, nge ua pwan ier, seni met ena nge Adam. Seni ach fiu me Adam. Ewe futuk, kich mi chok fifiu iteitan. Iei met ei mi fis ngeni Paul, pwan ina met mi fis ngeni en me ngang, ina met a era, sisap tongeni nuku me fiti ngeni pwisin ach memef. Ena Adam mi tongeni tikitan music, ora Adam a kan pwan nuku, iwe ka pwan moteno pwe kopwe ne mottiw kania. Nge ka mottiw kania, ese wor Jises, pwe Atam we chok kepu. Ina pwata ika pwe a tou afanafan, fan ekkoch a tou afanafan, a ose kukich pwe kich mi fori, nge Atam ese kinamwe. Pwata ina ena pastor usun epwe fen pwan aura ngeni chok ekkanan fos? Nge ewe Atam, ewe a memef. Nge nupwen ewe Kraist mi nom non kich epwe tou ena afanafan nge sipwe, iwe, upwe ekkesiwin. Ina sokkofesenin Atam me Jises. Iwe, sipwe chechemeni pwe iteiten fansoun meinisin emon epwe afanafan ngeni kich nge ese amwana ngeni kich met mi mak non Paipen, ese ametekikich. Ewe pastor ese tongei kich. Usun chok pwan in me sam. Nupwen fansoun in me sam repwe apwungu nour, re apwungur fan iten ar tonger. Ese wor emon in me sam repwe awata mwan ni chok nour ren ar oputer. Pwe repwe apwungur, pwe resap tongeni fori met ewe. Ina usun Kot, ina pwata a wor an ei kapas ngeni kich epwe ametekikich. Fan ekkoch iwe, si kan feelings, ina pwata ekkoch ra kan era pwe, amen, ua sani ena afanafan. Pwe fan ekkoch, futukach ena e fen kinamwe ren ena afanafan. Nge seni ururun futukach esap tongeni kinamwe ren ena afanafan. Pwe epwe chok metek, metek iteitan pwe ina auchean ei kapasen Kot. Ika ka kinamwe ren ena afanafan, nge en mi chok fori tipis, ka ose sani ena pastor, u sani pwan ena afanafan pwe e kan afanafan usun ika ose, e kinamwe non, pwe ewe Atam ese ose kinamwe ren ka sokkun afanafan mi a pwetete. Oupwe fakkun tong fengen. Kot mi sinei ach kana apwangapwang. Ina mwo ika en mi fori tipis nge Kot mi sinei om na riaffou. Ekkana sokkun, esap seni Kot, pwe seni Setan. Pwe Kot ese sinei ach kana riaffou. Kot ese sani ach sipwe nom non tipis. Kot ese tongeni an epwe urenikich, ina pwata sise mo kuna non scripture an epwe era pwe, ina mwo ika ke fori tipis nge a mi weweiti om na riaffou. Pwe en mi achocho ngeni fiu ngeni tipis. Esap Kot ena, pwe Setan. Pwe Kot epwe era tou seni tipis. Pwata kopwe chienan nom non tipis nge en ka free? Tou seni tipis, sap chuen mut ngeni tipis epwe nemenuk, ina mochenin Kot non ei kapas. Sipwe sopweti 16. Iwe nupwen ua fori minne usap mochen fori, a pwa pwe ua tipeeu ngeni pwe ewe annuk a pung. Praise the Lord. Ewe annuk e tou pwe sipwe fori met mi och. Nge nupwen sise mochen fori, sia sinei pwe futukach ewe ese mochen epwe pwonueta. Pwe non Rom sopun 8 wokisin 7 era, ewe futuk ese tongeni an epwe pwonueta netipen Kot. Non Ipru sopun 11 wokisin 3 iwe era, without faith, we cannot please God. Pwe faith, ina met an Kot ewe, ewe ngun non Kot, non en me ngang. Iwe ika esor faith rech, ika esor ewe ngun non kich, esor Kot non en, kese tongeni kopwe pwonueta netipen Kot. Ina chok pwan usun met ei. Iwe nengeni pwe era, iwe nupwen ua fori minne usap mochen fori, a pwa pwe ua tipeeu ngeni pwe ewe annuk a pung. Iei usun sap ngang wesewesen ewe mi fori ei, nge ewe tipis mi nonnom noi. Iwe pwe, a chok iei ka sinei pwe ese pung ewe mettoch, nge si kuf ren ewe tipis. Iwe ach kinisou ngeni Kot pwe non ei time, nupwen fansoun, pwe non ewe che non Old Testament, ese wor seno ran aramas pochokun ngeni. Pwe ina sokkofesenin Old Testament me New Testament. Ewe Old Testament, futuk chok, ese wor ewe ngun non aramas. Non ei New Testament, non ei New Covenant sia nom non, iwe ewe futuk, ina otun a wor fiu pwe ewe ngun a nom non en me ngang. Iwe sipwe chechemeni pwe Paipen a pwar ngenikich pwe Jises a win. Iwe ina pwan kich sisap pwan mut ngeni tipis ika futuk epwe win ngenikich. Pwe sipwe win ngeni tipis pwe ewe ngun, ewe Kot a nonnom ren en me ngang. Iwe sipwe sinei, esap ita wewen, nengeni met ei Paul era, esap ita wewen pwe Paul emon aramas tipis. Pwe ina pwan era aramas awewe ngaw met ei Paul era. Pwe era pwe, nengeni, pwe Paul mi chok chen fori tipis, non met ei ka apasa. Nge Paul e pwar ngenikich usun fiu, an fiu. Pwe i mi chok fiu ngeni tipis, nge mi chok win ngeni tipis. Paul ese kuf ren tipis. Pwata ese kuf ren? Pwe ewe ngun a nom non i. Sise mo kuna fan eu an Paipen a pwar ngenikich mwirin an Paul a born again, ese kuf ren tipis. Nge ekkoch aramas ra kan era pwe, nengeni, iei Paul mi awewe pwe mi pwan achocho nge mi pwan kuf ren tipis. Paul ese kuf ren tipis. Ese wor emon nein, emon epwe nom ren ewe Ngun mi Fel nge epwe kuf ren tipis. Pwe ika si kuf, iwe ese mo nom rech ewe Ngun mi Fel. Nengeni Peter me ekkewe aposel, pwe nupwen ese mo nom ewe ngun rer, met ra fori, ra mi tipemwaramwar. Noninen, niuokus. Nge mwirin ar receive ewe Ngun mi Fel, rese chiwen kuf ren tipis, ra win ngeni tipis. Ina usun pwan en me ngang. Ikenai, ururun kesap chiwen kuf ren ena memef, ena feelings. Pwe en kopwe over, kopwe nemeni. Kopwe overpowerini ena ekiekin futuk, ena feelings. Iwe ina ua mochen upwe apochokuna ngenikich pwe sipwe sinei met feelings. Pwe esap chok tikitan music ka pwan, iei rinok, etiwatiw, siruru chok, keran chok tou, ka pwan niwiniti met ewe tipis, en mi nonnom non. Iwe esap ena, esap Ngun mi Fel, pwe feelings. Memef chok. Ina pun a fen napanapan ei, usun nge a ewe ereni. Emon epwe chok afanafan, afanafan, wes. Iwe a suki altar, ia, sa rangono, rangono meinisin, ika ia. Mwirin chok, si chok tou. Ise pwan sani wokutukutun eminan. Ise pwan ier, ise ien tou, ewe mwirimwiru me punuach ewe ruemon. Me ururun sipwe sinei kapasen Kot. Pwe ina ena power of God, non ei kapas. Sipwe fiu ngeni mettoch mochenin Kot. Sipwe fiu ngeni mochenin futuk ach sipwe apwonueta netipen Kot. Met ewe Kot a netipengau ren, ami chechemeni met pwata Kot a netipengau ren King Saul. Kot a ureni King Saul pwe kopwe feino, kopwe nieno unusen chon ewe neni. Kesap mwo nge amanaua emon man. Nieno unusan. Iwe met Saul a fori, pwisin an Saul ekiek, a ekieki pwe epwe ne pwan amanaua ewe king, pwe epwe wor itan, epwe pwarano pwe i a win ngeni ewe chon ewe mu. Iwe a pwan isoni ekkewe ekkoch man pwe epwe ne eani asor ngeni Kot. Pwisin an ekiek. Ach ekiek mi tongeni epwe atowaua kich seni Kot. Pwisin an Saul ekiek a pwisin forata pwe iwe, eni ika epwe ne iei pwe Kot epwe pwapwa ika ai ika me ua eani asor. Iwe met Samuel a to pwe a ureni Saul, pwata ka anetipengaua Kot? Pwata ua rong nouwen man, man na senikei? A pwe ai amanaua kewe pwe ieni, pwisin an Saul ewe ekiek. Tipachem, ar feelings, a ekieki pwe iei met Kot epwe pwapwa ren. Iwe met ewe Samuel a ureni? Ka sinei pwe Kot a netipengau. Pwe Kot a nennengeni ach obedience nap seni asor. Met wewen ei? Obedience is better than sacrifice. Ifa usun a nom non ei kapas iei, pwe sipwe weweiti? Wewen pwe, om kopwe apwonueta netipen Kot, auchea seni om ekieki nge ka fori, kopwe fori mettoch fan iten Kot. An Kot mochen me om ekiek. Auchea an Kot mochen nap seni om ekiek. Ina wewen obedience is better than sacrifice. Nupwen Kot a ureni kich pwe iei met upwe chok fori, wewen pwe met wesen epwe apwapwai netipen Kot, nupwen ach obedience epwe ina ach ena sacrifice. Ifa wewen, ach apwonueta netipen Kot epwe ina ach sacrifice ngeni Kot. Ina pun non puken Rom sopun 12 wokisin 1 era, oupwe fang manauemi pwe epwe nifang. Ina ena asor Kot epwe pwapwa ren. Obedience is better than sacrifice. Wewen pwe kopwe asor om foffor ngeni Kot, om apwonueta netipen Kot epwe ina om asor pwe Kot epwe pwapwa ren. Nge kesap pwisin asor won met om mochen. Kesap pwan ekiekieta pwisin pwe ina ena asor pwe Kot epwe pwapwa ren. Pwe ese tongeni. Kot a pwisin pwapwa ren ach apwonueta netipan. Obedience is better than sacrifice. Iwe ina met ei mochen sipwe ese won ach ekiek. Apwonueta netipen Kot, sisap fiti ach ena pwisin memef, ach ekiek. Pwe ach ekiek mi tongeni emweni kich non ach tipis. Ach ekiek mi tongeni atowaua kich seni Kot. Iwe ukati ena, me esap ita wor nge met ei ukan era. Esap wor pwe sipwe ne wes ne nikekkechiw. Nge met ei ukan era, ua chipwang ne nikekkechiw wan. Kechiw non fansoun mi namot kechiw. Awewe chok, nupwen Jises e kechiw, e kechiw pwe fan iten mi wor met ewe a fis. Nupwen fansoun a tongei ewe aramasen Israel, non met epwe ne fis ngenir a kechiw. Pwe mi wor wewen chok ach sipwe kechiw, esap kon ir pwan, ekis chok me kechiw. Pwe esap kon ina met epwe amanaua kich, nikekkechiw. Nge sipwe apochokkuna kich ne apwonueta netipen Kot. Ia me ka pwan nikinikingaw ei chon afanafan ra pwan uta ra pwan nikekkechiw won non ar afanafan. Pwe sipwe uta sa pochokkun ne afanafana ei kapasen Kot. Sisap uta sa nikiniki me sikisik won ei podium. Pwe ese wor namotan. Kechiw, kechiw, kechiw wareno non ewe ekkei esemuch. Nge mi och sipwe kechiw wareno non ewe muun Kot, ifa usun, apwonueta netipen Kot fansoun meinisin. Ngang ua sinei pwe minne a murinno esap nom noi. Wewen esap nom non futukei. Pun ina mwo ika a nom rei ewe mochenin fori minne a murinno, nge usap tongeni fori. Nengeni, iei fiu nefinen Kot, nefinen Paul me futuken, pwan ekiek me ewe futuk. Iwe ina usun en me ngang. Iwe chechemeni, brothers and sisters. Chechemeni pwe kesap tupuno ren ena pwisin memef. Iteitan focus won kapasen Kot. Niwiniti nouch ewe main, era kopwe nukunuk ika kopwe tongei ewe Samon. Non mettoch meinisin, kopwe wata om nukunuk non ewe Samon, non mettoch meinisin, kesap nuku pwisin om tipachem. Me pwisin om tongeni. Om tipachem, ina ena feelings, ina ena memefin pwisin aramas. Nge an Kot tipachem, ia nom ia, non ei kapasen Kot. Iwe fansoun meinisin fiti met mi mak non Paipen. Ekkoch a kan pwan men nuku ach ei ereni. Nge iei met i kan mochen upwe achema ngenikich. Iteiten fansoun meinisin, cheki ika mi mak non Paipen. Met manauach meinisin epwe anongonong won met mi mak. 2 Timoti, 3:16. Rom sopun ruanu wokisin 15. John 15:4. Whatsoever things we read, met a makketiw, akkom a mak pwe sipwe kaeo seni. Iwe non ach nikitu, sipwe kuna manau. Non ach nikitu non ei kapasen Kot. Iwe, poutano ena ekiekin futuk. Poutano ena pwisin feelings epwe tou non ach ekiek. Pwe esap weikich non muun Kot. Fori napanapan met a auchea, achocho ne fiu ngeni ena Atam. Mut ngeni Kot epwe nemenem non en me ngang. Rom sopun 12 wokisin 2, sisap apiru popun fonufan. Non mettoch meinisin iwe sipwe mut ngeni Kot epwe nemeni. Sipwe pwan anneani sai ngeni, ach ekiek sai ngeni nouch scripture. Rom sopun 12 wokisin 2, ousap apiru popun fonufan, nge oupwe mut ngeni Kot pwe epwe ewinikemi. Asefona unusen netipemi. Mwirin oupwe tongeni sinei netipen Kot ren met mi murinno me unusoch pwan met mi apwapwai. Apiru popun fonufan, kesap nukunuk non pwisin om memef, om feeling. Nge kopwe mut ngeni Kot epwe nemenuk. Mut ngeni Kot epwe ekkesiwinuk, ifa usun, fetan non mochenin ewe Ngun, fetan non met mi mak non Paipen. Sisap fiti erenien ei fonufan. Sisap, esap, osen ururun pwe ei church epwe sokkono seni fonufan. Sisap pwan apiru met ekkei sokkopaten popun fonufan. Ika fonufan ra forien, iei usun ach nonno fengen church me fonufan. Ach nonno popun. Iwe kan ani awewe pwe ika si kan awewe ren ika si katon och mettoch non ekkei popun, iwe sa sotuni ne katon ach chon nukun me katon an ekkan mwichefen, iwe sa miutini. Sa miutini auchean men, iwe popwer nonno chok. Popwer. Iwe chok a sokkono ren pwe ewe eu a wor Jises non. Nge ewe eu ese wor Jises non. Nge Paipen a era sisap appiru popwen fonufan. Wewe pwe sisap pwan popweni met fonufan mi popweni. Pwe si popweni sa pwan no fan nemenien fonufan. Ese wor wewen upwe neno ikenan upwe kuna Pastor Victor nge epwe pwan fouten football, nge a pwan no katon football. Mwirin non Sunday ua pwan kuna pwe a pwan fouten chon afanafan. Sipwe neno ikenan, sipwe kuna chon nukun, sipwe neno ikenan, sipwe kuna ewe church. Pwe era pwe kich sa winiti saramen fonufan. Ifa usun ach sipwe saramen fonufan, nge kich mi chok pwan fiti fonufan non ar mokutukut. Saramen fonufan, ia sa nom ia, epwe tino saram. Ach kewe mokutukut epwe pwarata pwe kich, kich noun Kot aramas. Apasa praise the Lord. Aie ukukun. Ika en mi mefi en mi nanom non ekkana pwan ikenai, usun met ekkewe testimony a pwata. Ika en mi mefi ka pwan tonong non ekkana mettoch, mwitir pwan tou seni. Ka pwan mefi ka pwan fitano popwen fonufan, tou seni pwe ka pwan fitano na futuk. Tou seni Atam. Pwe Atam ese chiwen wor nenian non ewe muun Kot. Ina pwata Paipen era pwe futuk esap chiwen tonong non ewe muun Kot. Futuk epwe netano. Pwata pwe ewe futuk a curse, a ngau. Futuk nenian non peias. Ewe ngun nenian non ewe manau esemuch. Apasa praise the Lord. Aie chok ukukun, kinisou ngeni Kot.